ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 18። በእንተ እለ ይብሉ መኑ የዐቢ። ወበይእቲ ሰዓት ቀርቡ ኀቤሁ አርዳኢሁ ለእግዚእ ኢየሱስ እንዘ ይብሉ መኑ እንጋ የዐቢ በመንግሥተ ሰማያት። ወጸውዐ ሕፃነ ወአቀሞ ማእከሎሙ ወይቤ አማን እብለክሙ እመ ኢተመየጥክሙ ወኢኮንክሙ ከመ ዝንቱ ሕፃን ኢትበውኡ ውስተ መንግሥተ ሰማያት። ወዘአትሐተ ርእሶ ከመ ዝንቱ ሕፃን ዝውእቱ ዘየዐቢ በመንግሥተ ሰማያት። ወዘሂ ተወክፈ አሐደ ዘመጠነዝ ሕፃን በስምየ ኪያየ ተወክፈ። ወለዘሂ አስሐቶ ለአሐዱ እምእሉ ንኡሳን እለ የአምኑ ብየ ይኄይሶ ከመ ይእስሩ በክሳዱ ማሕረጸ አድግ ወያስጥምዎ ውስተ ልጐተ ባሕር። አሌ ሎቱ ለዓለም እመንሱት ዘይመጽእ እስመ ግብር ይመጽእ መንሱት ወባሕቱ አሌ ሎ ለውእቱ ብእሲ ዘያመጽአ ለመንሱት። ወእመ እዴከ አው እግርከ ታስሕተከ ምትራ ወግድፋ እምላዕሌከ። እስመ ይኄይሰከ ትባእ ውስተ ሕይወት ሐንካሰከ ወፅዉሰከ እንዘ ብከ ክልኤ እድ ወክልኤ እግር ትትወደይ ውስተ እሳት ዘለዓለም። ወእመሂ ዓይንከ ታስሕተከ ምልኃ ወግድፋ እምላዕሌከ፣ ይኄይሰከ ነቋረከ ትባእ ውስተ ሕይወት እምእንዘ ክልኤ ዓይን ብከ ትትወደይ ውስተ እሳተ ገሃነም። ዑቁ ኢታስተሐቅርዎ ለአሐዱ እምእሉ ንኡሳን፣ እብለክሙ ከመ መላእክቲሆሙ በሰማያት ወትረ ይሬእዩ ገጾ ለአቡየ ዘበሰማያት። በእንተ በግዕት ዘተሐጕለት። እስመ ኢመጽአ ወልደ እጓለ እመሕያው ዘእንበለ ከመ ይኅሥሥ ወያድኅን ዘተሐጕለ። ምንተ ትብሉ እመቦ ብእሲ ዘቦቱ 100 አባግዕ ወእመ ተገድፈ አሐዱ እምውስቴቶሙ አኮኑ የኀድግ 99 ውስተ ገዳም ወየሐውር ይኅሥሥ ዘተገድፎ። ወእምከመ ረከቦ አማን እብለክሙ ከመ ይትፌሣሕ በእንቲአሁ ፈድፋደ እም99 እለ ኢተገድፉ። ከማሁኬ ኢይፈቅድ አቡየኒ ዘበሰማያት ከመ ይትሐጐል አሐዱ እምእሉ ንኡሳን፣ ከመ ይትሐጐል አሐዱ እምእሉ ንኡሳን። በእንተ ዘከመ ይደልዎሙ ለአኀው ተገሥጾ። ወእመኒ አበሰ ለከ እኁከ ሑር ወገሥጾ በባሕቲትከ በባሕቲቱ አንተ ወውእቱ፣ ወእመ ሰምዐከ ረባሕከ እኁከ። ወእመሰ ኢሰምዐከ ንሣእ ምስሌከ በዳግም አሐደ አው ክልኤ፣ እስመ በስምዐ ክልኤቱ ወሠለስቱ ሰማዕት ይቀውም ኵሉ ነገር። ወእመሰ ኢሰምዖሙ ሎሙሂ ንግራ ለቤተ ክርስቲያን፣ ወእመሰ ለቤተ ክርስቲያንሂ ኢሰምዓ ይኩን ከመ አረሚ ወመጸብሓዊ። አማን እብለክሙ ዘአሰርክሙ በምድር ይከውን እሱረ በሰማያት፣ ወዘፈታሕክሙ በምድር ይከውን ፍቱሐ በሰማያት። ወዓዲ እብለክሙ ለእመ ኀብሩ ክልኤቱ አው ሠለስቱ እምኔክሙ በውስተ ምድር በእንተ ኵሉ ግብር ዘኀሠሡ ይትገበር ሎሙ በኀበ አቡየ ዘበሰማያት። እስመ ኀበ ሀለዉ ክልኤቱ ወሠለስቱ ጉቡኣን በስምየ ህየ ሀለውኩ አነ ማእከሎሙ። ወእምዝ ቀርበ ኀቤሁ ጴጥሮስ ወይቤሎ እግዚኦ ሚመጠነ እመ አበሰ ሊተ እኁየ እኅድግ ሎቱ እስከ ስብዕኑ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ ኢይብለከ እስከ ስብዕ አላ እስከ 70 በበስብዕ። በእንተ ምሳሌ አግብርት ወፈዲዮተ ዕዳ። በእንተዝ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብእሴ ንጉሠ ዘፈቀደ ይግበር ሐሳበ ምስለ አግብርቲሁ። ወሶበ አኀዘ ይትሐሰቦሙ አምጽኡ ሎቱ አሐደ ዘይፈድዮ 10000 መካልየ። ወኃጢኦ ዘይፈድዮ አዘዘ እግዚኡ ይሢጥዎ ምስለ ብእሲቱ ወምስለ ውሉዱ ወኵሎ ዘቦ እስከ ይፈዲ። ወወድቀ እንከ ውእቱ ገብር ታሕተ እገሪሁ ወሰገደ እንዘ ይብል እግዚኦ ተዐገሠኒ ወኵሎ እፈድየከ። ወምሕሮ እግዚኡ ለውእቱ ገብር ወዕዳሁኒ ኀደገ ሎቱ ኵሉ ዘሂ ዘይፈድዮ። ወወፂኦ ውእቱ ገብር ረከበ አሐደ ገብረ እምነ አብያጺሁ ዘይፈድዮ 100 ዲናረ ወአኀዞ ወኀነቆ እንዘ ይብል ሀበኒ ዘትፈድየኒ። ወወድቀ ውእቱ ገብር ወሰገደ ወአስተብቍዖ እንዘ ይብል ተዐገሠኒ ወኵሎ እፈድየከ። ወአበዮ ወሖረ ወሞቅሖ እስከ ይፈድዮ። ወርእዮሙ አብያጺሁ ዘገብረ ተከዙ ጥቀ ወሐዊሮሙ ነገርዎ ለእግዚኦሙ ኵሎ ዘገብረ። ወእምዝ ጸውዖ እግዚኡ ወይቤሎ ኦ ገብር እኩይ ኵሎ ዕዳ ኀደጉ ለከ እስመ አስተብቋዕከኒ። አኮሁ መፍትው አንተሂ ትምሐር ቢጸከ በከመ አነ መሐርኩከ። ወተምዕዐ እግዚኡ ወመጠዎ ለእለ ይሣቅይዎ እስከ አመ ይሤልጥ ኵሎ ዘይፈድዮ። ከማሁኬ አቡየኒ ሰማያዊ ይገብር ለክሙ እመ ኢኀደግሙ አበሳሆሙ ለቢጽክሙ እምኵሉ ልብክሙ።